Shvngkà tashìnøng we, shvngshø̀ng we pè mè nvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini vrá tiqkvt tashì lúnvm, Luka dvbùshàng 12 tøq 1 kèní 7 ciq høq tashì nø nvnggùn dúshìlv́m wàí. Wervt tøq taq vsvng luksukrì nø vlvm ke høq angkíng angmùn dvkǿmshì ráì dvgvp shvngbe mv́rdv̀mø Yesuí angkoqcánrì svng v̄l lò we nø Farisherì but dvshí í we nøt vní nøt cv̀nò long kaq svng nàyáshì nø vwv́mshaqrì mvdvtan lòngò we nø tiqpv̀n gø màvl long, vmáshaqrì mvsháshì long we tiqpv̀n gø màvl long. Namaqí dø vdòng mvyønpvngø èshø̀nnøng kàrì kapà ínìgø lv̀nglv̀ng gá yv́ngø vsvng í tá lú ngòe. Døngkaq rv̀mø nvbǿnshìrì nø chø̀m rvgùng kèní dvshvnglv́m í longe. Jaqmaqá ngàí v̄lvt nìni shagóng svng shvtnò dá ngí vrá pà gø wá mvlúnò werì svng mèsvrenøngni namaq svreshì rà we nø kagǿ mv̀ng í we ngàí dvshvtnvtnøni shvtnò dá ngí zùpvng svmi múng svng ronlv́m vmíng vkv́ng v̄l pè svng mv̀ng svrenøng namaq svng ngàí jø̀ngjǿng v̄lvt nìni ang svng nø jø̀ngjǿng svre ràe. Cákacè pungwà go nø bèshvn vní gø̀m taq nvmkéò we mø̀í ma. Íwe gvrayí nø cákacè tiq go svng gø mànaò. Namaq vgō ni hǿng vrv̀m shvngbe gø vrø̄shaq íe. Wervt svre mvrá kadø íe wani namaq nø cákacè mvme go mvdv̀m té vpǿnønge v̄l lòe. Mungkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà